Ngo selo alo sa nguluk ke dasang kulu nudu nugu hang namla aku selo ngo hang tam tari. Nguluk baru bar menge imi nyejar ya pasang cabu nge kulu ngul ane abu bing nari namam cing kuma di bidun o tela kuma du. Ngo Atu Nyiji kulu guri sang pa kuno guri si pa ne eke nungula ngo selo hang tam jita. Ngo aming e ngo Taging Nabam. Nga do ko ngo Dipik. Sarkule Dising Paso. District ke Pakke Kessang district ke ngo. Atu Nyiji kulu web sang i bani. Atu Nyiji kulu sebe iri ke au ja sol sang i bani. Atu Nyiji abri kune yo kulu ngulu narba tada namchang tolo, sepung sam namchang tolo. Atu Nyiji sebe se kakar gari bunga. Komya arang makar gari bunga sugum pochi maga bu. Ede go ga ba sugum ne ga ba. Alu golo kane ugu kanyar ja bu sugum tup kipe. Atu Nyijo kato kul sisur jari padi kune. Namba akune gutung gora nyambing tamku. Malang kaching kadama si suri gu padi kali. Atu Nyiji eba alo rikonye. Nyi alo katam ta nyi bi ku nyi akam akam nyi ching bu ka bu nyi kada katam ta gari ku nyi. Atu Nyiji male pam ba kune. Namchan to ui nam nam ye ba kar ga kibu ya bu nam ba cha ku. Alo be Dojang Buru nam lo malang ba katam re malang e ching ma kada kaching kada ma. Buru, Buru narbo nam ba kabale. Dojang nam bale, Dojang katu kayang te, Buru katu koyo te gai. Pamrili nam ba chagri ko. Kam bing kune ngo seke kaching ma sam si miksir gu pa de gari ko. Ba gari ko ni. Namcha namte ka tam tam kar gari ko ni. Atu Nyiji ko yung Tugung Riapi Nyu nam ba le gari. Gamduri Dunyu nam ba le gari. Gamduri Dunyu bing kune, Atu Nyiji, no mik sanggu ale rampa di geri. Tugung Riaping Nyi bing geri kune, he la se bale kune a si Atu Nyi no rimar pakulak si alo ge si Dojang ui Buru nyang ji kulak no he no nyeme nyulu citari rik kulak bing geri kune. Tugung Riaping Nyi bing game, no Atu Nyiji no hebe kuba nam Dojang Buru nam sangmo kuram pagari kunyi. No ko nyeme do panyi lo nyubu koi koi golo. No nyeme uje me ta ku pe. Ma wa no sanggu ale rap ka, hel Tugung Riaping bing ri kui. Atu Nyiji yo ko nyeme ga, ko nyeme ango do i bai. Nyiji yate nyi dibe pate ko nyeme ji ge kun. Nyiji yake nyi chang ke mo de nyi nyeme ji ge. Atu Nyiji ko nyeme, Nyiji yatung nyi chang tung kubung ji gari. Nyiji yanya nyi targu ma nya ri nyi a se gam ji gari. Ke ebri ku ji pe tu kul Atu Nyiji se hing bi gari kul. Ngo aru nyeme nyi lu chik bai ma abu pam na ale bu ku ya ka, bing pe gari. O ja o sa be de ja lo ja be alo gari kune. Dojang buru buru nar bola dojang chu hi jo hi bule. Tolo be disang chu chi ari cha kone, disang chu chi ari cha kone tolo dide kam na le kone buru parlong par cha kone atu nyiji ayo golo buru parlong parlo ge ke nyi bing kone ke alo nyi atu nyi nyi buru parlo ge nyi ku bai ke sama me nya ta ya ge ri. O ma abu pa ma sama me ang ku bai. Nyiji bungtung nyiji yatung bungtung kubung ji kuna ato jo cho ngo ka cho ya ta bing ku ba ma bo ajing pa bar bo pa ko yong aming ka kuna me. Nyiji yatung chang tung kubung ato ji dum pum yam kar do dung do pa. Ela ase nyiji anyari e etar gu ma anyari alo grin. Nyiji yatung bungtung ko bo no ato ring mari do ka nam ngo nga atu nyiji ngam sehing ta pe pan nyiji ahiam turu bangolo nyeta ahiam lau riu bangolo ngam sehing ta pe pan ngo. Bungtung kubung nam ngo lamu ram kelbine. He kubung am si je gede ase dumpo kada cedu. Ase kubung ceri dumpo kada cedu. Tacer cob ya kani kubung am. He kubung a cungring ba ar biak kani. O gabe nyiji yake cangkyu mede. Enga atu sehing ngo tabge rambing ne. He lake nyiji yake cangkyu mede, cangkyu mede si je atu sehing am, nyiji sehing am tabge rambing ne. Ye debe cha kem anya nya kem te alo be pambu pam ta di be dojang buru nyemi ming cha da alo be. Cangkyu mede. Te alo kya be kera da di bambu sele be anya kam loko loko cha ling de ne. Am dul te gap di. He cangkyu mede la, cangkyu mede la tarmu ma nya ri bunye atu nyi sehing am si je kya be nyi muji ma. Ase kubung am kama do mude dojang buru tera bambu sele ra nyemi ming cha do ne. Atu nyi sehing am sehing ta pe ko ne nyiji ahiam tu ri bangolo nya ta ahiam lang ri bangolo bing atu nyi sehing ta pe ko be ri don. O gabe atu nyiji buru parlong par he la ngul so alo sam taling asam atu nyiji be so ngai ngul he bing don. Atu nyiji ri so ngai nyoru sare asi atu nyiji ge buru parlong par yo tukol atu nyiji ge ri so ngai ngul he sare asam he phang. Alo nyi disang chu chi ari cha ne dide na le tul he lak so nyi do isi ori nyi didar ang ri nyi so iste ri nyi dide ak su do na. He disang chu chi ge tolo ri de ri ko ngam na le tul he ngul nyi nge alo iste ri am alo na de ak su ri ngul he pambu yang ri ko he lak. Am pambu yang am nul jagu ching ma dun pambu yang nge alo dide suri pambu disang chu chi kulu ge jum de na le pe ko ga ba. Nyi pum mo ke yang e ri don na. E ngul heb khang don na. Ho ga ba ngul atu nyiji ge nugungam heb ngul khang don na. Atu nyiji nyiji si yo to ko la nyiji nya ta nyo el bing don na. Nyiji ngul nya ko na sang ko si. Nyiji nya pa nyo don. O kulu pane mane nyo el bing pan na. Nyiji nya pa nyo pane mane nyo. Ko jum ling to nyo. He lu ngul kolo hang pan. Ho kam ngulu nyiji ahiam tu ri bangolo nyata ahiam lang rio bangolo. Nyiji ahiam he yo jukala he ngulu uji me jipu kolo kam. Nyiji ahiam tu ri bangolo nyata ahiam lang rio bangolo. Lang tang sarai mal. Ngulu atu nyiji ge nugungam ngulu heb khang don na. Ho gab sulu ngulu nyejar ya pasang bo ngulu nasang ko nge nyeme ko nyaga ko. So nugung sam ale bing dul te gap nya to nul nyeme ko himi nge ching kuram. Ho gab ngo sulu nga nugungam atu nyiji nugungam so so nga khang ri pe.